Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 16, 6 months, 2025. De, da·ode, Sonibar salode na·simangna, Sonibar salode beta kal·a, 41 kal·a mo. First-o, second-ode 44 kal·a. Da·ode, Sonibar salo anga na·simangna 44-ko pial number-o on·a mo. Pial number-o ian na·simangna 100% success ong·a mo. Da·ode je mandean pial number ra·a uamangde man·gen. Je mandean pial number ra·ja uamangde man·ja mo. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangkoba ra·baenga. Je mandean na·simang da·alni house ending-rangko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode da·alni house-ko anga na·simangna mesokchengna mo. Skanggipa da·alni house-ko, da·alni house-dean second-o na·simang 9 house-ko ra·e nibo, 8-ko ra·e nibo mo. Ending-de 0, 5. De, je mandean na·simang da·alni bako house-ko ra·na sikenga, 9 ming 8-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 0 ming 5-ko ra·bo mo. Da·ode na·simang uniko kal·na gita man·gen. Skanggipa 98, 89, 05, 50, 08, 80, 95, 59, 09, 90, 85, 58 dake kal·na gita man·gen. Mo na·simangna iano mingchigni guti ong·katgen. Na·simang ianiko tarie kal·na gitaba man·aigen mo. Je mandean na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na sika, kal·aibojok. Da·ode je mandean na·simang angni video-ko namnika, na·simang subscribe ka·e, like ka·e donatpachina sakantikon mol·mola dakatenga mo, aro na·simang saksa sakgipinnaba share ka·atchina ia video-ko. De, da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-rangkode na·simangna ian mo. Da·ode anga na·simangna da·alni pial number-ko ra·baatenga mo. Da·alni pial number-kode anga na·simangna gugen gujagenikode agana man·ja, basakobade salgniba kal·aia. Joljol na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen mo. Ba pial number-ko kal·skajaoba na·simang direct number-ko kal·skana gita man·gen. Anga pial number-kode na·simangna mingbonga select ka·baa mo. Ripengrang, ian da·alni pial number-de 66, 55, 88, 88, 00, 99 mo. De, 99. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·simangna angni hisapni gita ia 55-ko ra·e nibo, ia 00-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simangna on·atenga, je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·baenga mo. Da·alni direct number-de mingbonga anga select ka·baa. Direct number-ode anga 5 house-oniko select ka·a. 59, 58, 58, 50, 51, 51, 56. Da·ode na·sima ia 59-ko ra·e nibo, ia 56-ko ra·e nibo mo. De, da·ode bon·kamni hit number-ko anga na·simana ra·baenga. Da·alni hit number-ko, da·alni hit number-ode na·simana 6 house-onikon ra·baenga mo. 69, 60, 68, 61, 61, 65. De, da·ode na·simang je mandean ra·na sika, ra·aibojok mo. Anga na·simangna, anga first-rangko ra·na sikoba na·simang target ia second-o angni tariatgipa first-o donggen, na·simang first-o target ong·genchim ong·ode, second-onikoba na·sima ra·na gita man·aigen. First-o anga na·simana seng·gnang upload ka·ataigen mo. De, da·ode, da·alni target-de na·sima ia 60-ko ra·e nibo, ia 68-ko ra·e nibo. De, da·alni video-de rangsan isuba sakantikon mitela.